ङनी छान तनोन पनि ह्राङला आत्माला उपस्थितिसे ङन्दा ह्रो लबा मुला। हे परमेश्वर, ह्राङला छान्दा जय जयकार तगै। ह्राङदा ल्हानान थुजेसे मुला। ओ ङनी प्रभु कमजोर तबा धुइरी, ङन्ना अविश्वासरी प्रभु ह्राङ विश्वास योग्य तसी मान्मे ङन्दा ह्राङसे प्रभु ह्रो लबा मुला, प्रभु आबा। धन्यवाद मुला। ह्राङदा ल्हानान थुजेसे तगै। चु धुइरी तिनीला प्रभु चु जम्मान चु सेवारी ह्राङला आत्माला उपस्थिति ङनी थोरी ह्राङसे प्रभु थान स्युगो भिसी ङन्से प्रार्थना लला। अनि जो प्रभु साँच्चै चुरी ह्राङला झाझामेगदे जसरी देश विदेशग्याम अनलाइनग्याम प्रभु जति पनि चुरी जोइन तबान मुला, च्यासिबान मुला, तिनी जम्मान म्हिसे प्रभु तिनी ह्राङला थे ओ थार्बा उद्धारला ओ प्रभु सुसमाचार अनि थार्बाला ग्यालामरी प्रभु जम्मान म्हिगसे प्रभु भ्राम्याङ्गै ओच्छे जम्मान म्हिगदे थार्बाला ग्यालामरी खातोःला भिबान ङन्से प्रार्थना लला, प्रभु आबा। धन्यवाद मुला, ह्राङदा मोइगो तगै। जुन प्रभु जति पनि प्रभु विभिन्न ग्लाग्लारी प्रभु ह्राङला प्रभु छान्दा प्रभु आसेबा जति पनि ग्लागदेगु मुला। अनि साँच्चै नै चु सेवाग्याम प्रभु ह्राङला जातिगदेला म्हिगदेला प्रभु गुङरी ह्राङला राज्य दोगै प्रभु, ह्राङला महिमा, ह्राङला प्रभु प्रशंसा थे ग्लारी तगै भिसी ङन्से प्रार्थना लला। धन्यवाद। तिनीला जम्मान गे ताङ्दा सुरेन्से प्रभु ठुम्मा दिन प्रभु धुइधोना ह्राङला आत्मासे ङन्दा ह्रो लस्युगो भिबान ङन्से प्रार्थना बिन्ती ह्राङला छानरी चढब लला। येशूला छानरी आमेन। थुगो यानी चुदिरी तिगै ह्वाइ दुगु जम्मान ढिक्सी गोगे, चुदिरी यानी फेप्खउ जम्मान ज्योज्यो आले येशूला ह्वाइ गोबारी भिबा भजनदा यानी जम्मान ढिक्सी गोइ। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला ह्वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना येशूला ह्वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला ह्वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना येशूला ह्वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना प्रभुला महिमा लबारी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुख नापिनेसे, ह्राङला सय पाबारी येशूसे ह्राङला पिनेसे। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुख नापिनेसे, पापला सय पाबारी येशूसे ह्राङला पिनेसे। ह्राङला पापला लागिरी येशूदा क्रुसरी पिनेसे। ह्राङला पापला लागिरी येशूदा क्रुसरी पिनेसे। पापला शक्ति धडाडासे, सिबाग्‍याम येशू सोस्‍योजी। पापला शक्ति धडाडासे, सिबाग्‍याम येशू सोस्‍योजी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला ह्वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना येशूला ह्वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना प्रभुला महिमा लबारी। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना, बिना नटिङसी रेगेह्रङ्, पापग्‍याम थार्बाला बानी, विष्णुन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना, बिना नटिङसी रेगेह्रङ्, पापग्‍याम थार्बाला बानी, विष्णुन हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। If kau tamban jale, Isula wai kubali. If kau tamban jala, Isula wai kubali. If kau tamban jale, Isula wai kubali. If kau tamban jala, Isula wai kubali. हालेलुया। प्रभु येशूदा, परमेश्वरदा चु ह्वाइग्याम ल्हानान ल्हानान थुजेसी तगै, मोइगो तगै। तिनी साँच्चीनै य्हाङला पापला लागिरी ख्रीष्ट येशूसे है जम्मान जम्मान पापला बन्धनगदे, पापला छेगदे है, यानी पापला याखरी कैदी दोसी चिबा मुबा, तर ख्रीष्ट येशूला कासे, ख्रीष्ट येशूला बलिदानसे थे पापग्याम पूर्ण स्वतन्त्र लबा मुला। हालेलुया। थे प्रभुदा ल्हानान ल्हानान थुजेसी तगै। फेको चुदिरी अर्को भजनदानोन यानी जम्मान ढिक्सी गोगे है त। चुदिरी यानी जम्मानदा खबा ह्वाइ, गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्हुइदा म्राङ्ना लइ भिबा चु 3 नम्बरला भजनदा यानी जम्मान ढिक्सी गोइ है त। ल, फेको यानी जम्‍मान ढिक्‍सी परमेश्‍वरदा बैगु फुल्‍गे। गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ। गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ। जम्‍मासेन येशूदा विश्‍वास लइ। वैधानिक शासन प्रेरणा लइ। जम्‍मासेन येशूदा विश्‍वास लइ। सैतानी शासन प्रेरणा। य्‍हाङला नमसाइ साथी, जाने कम्‍बन दिगदासी। य्‍हाङला नमसाइ साथी, जाने कम्‍बन दिगदासी। येशूला महिमाला गोला। येशूला य्‍हुल्‍सा बाटोला, येशूला महिमाला गोला, येशूला य्‍हुल्‍सा बाटोला। गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ। गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ। सैतानी शासन प्रेरणा लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ। सैतानी शासन प्रेरणा लइ। अनिगे य्‍हाङसे तोडोला। समय ताला स्वर्गरी बस। अनिगे य्‍हाङसे तोडोला। समय ताला स्वर्गरी बस। स्वर्गदूतन गिक तासी। येशूला लाला जय जयकार। स्वर्गदूतन गिक तासी। येशूला लाला जय जयकार। गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ। गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ। सैतानी शासन प्रेरणा लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ। सैतानी शासन प्रेरणा लइ। आमेन। आमेन। प्रभुदा मगिदा गैसु भजनग्‍यामनन गिकसेम गिकदा यानी माया लबान है। तिनी साँच्‍चै नै य्‍हाङसे जब म्‍हिदा माया लला भिसम है, य्‍हाङसे जब ख्रीष्‍ट येशूसे परमेश्‍वरसे ह्रङ् लसी य्‍हाङदा है, परमेश्‍वरसे जुन माया, जुन वास्‍ता, निगाह, अनुग्रह, दया, भलाइ य्‍हाङदा लबा मुला, तिनी थे सेदानोन य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम य्‍हाङला खिम्‍जेमदा, य्‍हाङदेन छ्‌याम ताम पाङ्बा म्‍हिदा य्‍हाङसे यदि थेह्रङ्बा व्यवहार लजियो भिसम थेन्‍से था याङ्ला कि ओहो चु ज्‍योज्‍यो चु नाना है गाते ज्‍यबा जिम है, गाते ज्‍यबा व्यवहार जिम। य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम तिनी सुसमाचार भिबा थेनोन हिन्‍ना। हालेलुया, प्रभुदा मैगु तगै। चु भजनग्‍याम फेको यानी चुदिरी परमेश्‍वरदा अझै पनि वाइदुगु गोबान आराधना लइ अनि परमेश्‍वरदा प्रशंसा लइ। परमेश्‍वरला आराधना लबा भिबा ताम चा है परमेश्‍वरला लागिरी है, य्‍हाङला मूल्य काते हिन्‍ना? ओच्‍छे परमेश्‍वरला योग्यता त य्‍हाङसे तोकब लबा है, परमेश्‍वर चा योग्यला मुला, परमेश्‍वर चा आराधनाला है, योग्य परमेश्‍वर चा खेन मुला भिसीमान यानी है, आराधना परमेश्‍वरदा फुल्‍गे है त। फेको यानी चुदिरी 120 नम्बरला भजन त मोबाइल एप्सरी 27 नम्बर मुला। केवा केवा धना है, गादा चुनी पिन्जी येशूसे, भिबा चु भजन त गोबा परमेश्‍वरदा प्रशंसा अनि महिमा लइ। फेको यानी जम्‍मा आराधना लइ, य्‍हाङला सेमला अनि प्रशंसा है परमेश्‍वरला लागि है, य्‍हाङला चु सेमहेन्‍सेन य्‍हाङला ल्‍हुइसे य्‍हाङला जम्‍मान सेसे आराधना अनि मैगु परमेश्‍वरदा फुल्‍गे। फेको। Kiwa kiwa dona lala joni bindi suse tera bifana ase harbayam kichunse. Kiwa kiwa dona lala joni bindi suse tera bifana ase harbayam kichunse. Daya baya da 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 si. Zambuling like kaje. Daya baya na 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 si. Zambuling like kaje. Lapsi chiba chu simna salva dini khaji. Lapsi chiba chu simna salva dini khaji. Kiwa kiwa dona tanga joni bindi suse tera biswas la tase harbayam kichunse. Kiwa kiwa dona tanga joni bindi suse tera biswas la tase harbayam kichunse. Horsi chiba na na lise sati dini sangela ya. Horsi chiba na na lise sati dini sangela ya. Yeshula waibo wan gala jayan chu yalam. Yeshula waibo wan gala jayan chu yalam. Kiwa kiwa dona tanga joni bindi suse tera biswas la tase harbayam kichunse. Kiwa kiwa dona tanga joni bindi suse tera biswas la tase harbayam kichunse. Tera biswas la tase harbayam kichunse. एदा विश्वास लबासे थार्बा याङ्जी जुगैसे। ओ प्रभु येशू आबा, तिनी ह्राङदा विश्वास लबासे लमा ङाइ थार्बा याङ्बा मुला। ओ थोर्सी चिबा जम्मान जम्मान गे ताङरी, थोर्सी चिबा जम्मान ग्यालामरी प्रभु, साँच्चै नै सत्यला ग्यामदा ङन्से स्याप्बा मुला। जुन सत्यला ग्याम चा ह्राङ ख्रीष्ट येशू आखेनोन हिन्ना। कि ह्राङला बचनरी ह्राङसे सुङ्बा मुला, हो ङानोन सत्यदेन हो थार्बा पिन्बा ग्यालाम ङानोन हिन्ना। ङा बाहेक अर्गु खालैले हो यनी परमेश्वर आबा ग्लारी निबारी आखम भिसी मान पाङ्बा मुला। तिनी साँच्चै नै ह्राङनोन ङन्दा सत्यला ग्यालाम हिन्ना प्रभु आबा। तिनी ह्राङथोरी विश्वास लबासे लमा ङन्से थार्बा याङ्बा मुला। ओ ह्राङदा जय जयकार तगै प्रभु आबा। हालेलुया। येशूला वाइ गोबान ह्राला चैलेन्‍चु ग्‍यालम। येशूला वाइ गोबान ह्राला चैलेन्‍चु ग्‍यालम। प्रभु आबा, साँच्चै नै ह्राङ तिखेन ङन्‍दा सत्यला परमेश्‍वर हिन्‍ना। तिनी ह्राङदा ङन्‍से ङोसेबासे लमा ह्राङदा ङन्‍दा थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले हिन्‍ना भिसमान चु सुङसे स्‍वीकार लबा ओच्‍छे चु सेमसे विश्‍वास लबासे लमा तिनी ङन्‍से थार्बा याङ्बा मुला प्रभु आबा। ह्राङला प्रशंसा तगै, ङन्‍दा जुगजुगला जुनी पिन्‍बा प्रभु आबा। ह्राङदा प्रशंसा तगै, ह्राङदा जेखेन मैगो तगै। ओ येशू। उरी फेबा हुइसे ह्रङ्‌बा लेपा लेपा माया पिन्‍जी। उरी फेबा हुइसे ह्रङ्‌बा लेपा लेपा माया पिन्‍जी। सिसी जिन्‍बा सेन्‍दा सोसे चिबा सिसी जिन्‍बा सेन्‍दा सोसे चिबा ङाइ तिनी सोबारी आशा याङ्जी। येशूदा दया मायासे चुसेमला फुरफुर ह्राङसे येशूदा विश्‍वास लबासे। चुसेमला फुरफुर ह्राङसे येशूदा विश्‍वास लबासे। ओ प्रभु, तिनी ह्राङदा विश्‍वास लबासे लमा ह्राङला वचनसे पाङ्बा कि जुन जुनसे ह्राङ ख्रीष्‍ट येशूला छानरी ग्रहण लला, विश्‍वास लला, थेनीगदेदा परमेश्‍वरला सन्‍तान दोबा अधिकार अनि हक ह्राङसे पिन्‍बा मुला प्रभु आबा। ओच्‍छे ह्राङ स्‍वर्गीय स्थानगदेग्‍याम, स्‍वर्गला ग्‍लागदेग्‍याम, ओ, साँच्चै नै ह्राङला त्यो मोलम त ह्राङसे दोन्‍बा मुला प्रभु। धन्यवाद प्रभु। प्रभु आबा धन्यवाद। ङन्‍ना ल्‍हुइ जम्‍मान, ङन्‍ना आत्‍मा, जम्‍मान प्राण ह्राङला छ्‌यारी ङन्‍से चोल्‍ला प्रभु आबा। जम्‍बुलिङरी सोधेभर ह्राङलान मैगो लसी ङनी सोसी चिला प्रभु आबा। ह्राङदा जय जयकार तगै। तिग्‍दा भिसम ह्राङ जेन प्रशंसाला योग्‍यला परमेश्‍वर हिन्‍ना। कि भजनकारसे सुङ्बा मुला, ओ स्‍वर्गरी ङाला ह्राङ बाहेक अर्को खालैनोन आरे। ओच्‍छे जम्‍बुलिङरीनोन ङाइ चाह तबा ह्राङ जेखेन हिन्‍ना प्रभु आबा, ह्राङ जेखेन हिन्‍ना। ह्राङदा जेखेन ङन्‍से प्रभु सदन प्रशंसा अनि जय जयकार मैगो लबारी खम्‍गै प्रभु आबा। ङन्‍दा ह्राङला आत्‍मासे ह्रो लस्‍युगो, ङन्‍दा प्रभु ह्राङला आत्‍मासे मोलम लस्‍युगो, ङन्‍दा शक्ति अनि सामर्थ्य भङ पिन्‍स्‍युगो प्रभु, ताकि ह्राङ परमेश्‍वरला, ओ प्रभु, मैगो लबाला लागि ह्राङ ख्रीष्‍ट येशू आबाला स्वरूपरी हरेक दिन हरेक समय निर्माण तबाला लागिरी ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लस्‍युगो पवित्र आत्‍मा, ताकि ह्राङला लागिरी ङनी आराधनामय जीवनगदे, ओ चु धुइगदे आराधनामय तबाला लागिरी ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लस्‍युगो। धन्यवाद मुला। तिनी प्रभु साँच्चै नै ह्राङथोरी विश्वास लबासे लमा ङन्‍ना सो प्रभु सिबा जम्‍मान ल्‍हुइदा, सिबा जम्‍मान ओ आत्‍मादा तिनी सोसी चिबा या आँट ह्राङसे पिन्‍बा मुला। ह्राङसे सोना लजी प्रभु। ङन्‍दा थे पापला यारी दासत्वग्‍याम, बन्‍धनग्‍याम छुटकारा अनि स्वतन्त्र, थे साङलादा प्रभु थे जुवादा ह्राङसे ओ प्रभु क्‍युइसी नासी प्रभु आबा। तिग्‍दा भिसम ओ ह्राङला प्रभु ह्राङला पुनरुत्थानग्‍यामसे ङन्‍ना प्रभु आशादा फेरि पनि उजागर लबा मुला। ङन्‍दा प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा छोन्‍बो दोना लबा मुला प्रभु आबा। धन्यवाद मुला। ह्राङला जय जयकार तगै, ह्राङला प्रशंसा तगै। चु धुइ, चु मुन, चु दिन ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍बा मुला। ह्राङला जाजामे ढिक्‍सी मानमे देश विदेशग्‍याम जति पनि अनलाइनग्‍याम ह्राङला प्रशंसा लबान मुला। प्रभु आबा ह्राङ जम्‍मान भन्‍दा तोर ङाज्‍याङ, जम्‍मान भन्‍दा तोर थोरी प्रभु ह्राङ तगै। तिग्‍दा भिसम ह्राङ जाति जातिगदेला परमेश्‍वर हिन्‍ना, जम्‍मान राष्ट्रगदेला परमेश्‍वर हिन्‍ना। प्रभु धन्यवाद मुला। तिनी य्‍हाङला प्रभु चु जम्‍मान आराधना अनि प्रशंसारी ह्राङसे राज लस्‍युगो, ह्रो लस्‍युगो। धन्यवाद। जम्‍मान प्रशंसा, आराधना, भक्ति, इज्‍जत, मान सम्‍मान ह्राङदा सदा सर्वदा सदन सदनदा जुग जुगधोनान तगै। ह्राङ येशू ख्रीष्‍टला छानरी आमेन। तला परमेश्‍वर आबादा ल्‍हानान ल्‍हानान मैगो तगै, प्रशंसा तगै। य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सी परमेश्‍वरदा आराधना लबा मुला, प्रशंसा लबा मुला। फेरि पनि पुनः ह्राङनीदा य्‍हाङला तिनीला चु जुम सेवारी, अनलाइन सेवारी पुनः स्वागत मुला। ह्राङनी जतिसे य्‍हाङदा सान्‍सिबान मुला, च्‍यासिबान मुला, य्‍हाङला फेसबुक पेजग्‍याम अनि सान्‍सिबान मुला, अनि जुमरी ह्राङनी जोइन तसिबान है, सान्‍सिबान मुला य्‍हाङदेन छ्‌याम। साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला प्रशस्तन मोलम ह्राङनीदा तगै। अनि परमेश्‍वरसे ल्‍हानान ल्‍हानान य्‍हाङदा ओच्‍छे ह्राङदा माया लबा मुला। हालेलुया। अनि परमेश्‍वरदा थुजिस तगै। दारेमला धुइ य्‍हाङला धुइरी चुगुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन सान्‍बा धुइ तसी जिन्‍बा मुला। अनि परमेश्‍वरला चु छोन्‍बो वचन सान्‍बा भन्‍दा ङाच्‍छा थे परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन बसी खबा जुन ह्राङला झा तयार तसी स्‍युबान मुला। साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला थे वचन सुङ्बाला लागिरी ओच्‍छे य्‍हाङनी सान्‍बाला लागिरी है, परमेश्‍वरला आत्‍मासे थे वचनदा प्रकाशित लगै भिसी मानमे य्‍हाङनी प्रार्थना लगे है। चु प्रार्थनाला लागिरी य्‍हाङला गुङरी आबा मुला। आबासे चु प्रार्थना रे अगुवाई लस्‍युला। य्‍हाङ प्रार्थना हेरौँ। धन्यवाद परमेश्‍वर आबा, ह्राङला स्‍वर्गरी धन्‍छ्‌या परमेश्‍वर, चु धुइ चु समय लागिरी धन्यवाद फुल्‍ला। ह्राङला बचन जे सुङ्बा ह्रङ्‌बा जीवित परमेश्‍वर, ह्राङला छोन्‍बो बचन बबा जादा ह्राङला छ्‌यारी फुल्‍ला परमेश्‍वर आबा, पवित्र आत्‍माला शक्ति ह्रो लउ। बचन जुन जुन ग्‍लारी ङ्‌यान्‍बा, थेःबा, घोबाला लागिरी, सेबाला लागिरी प्रभु, आसेबा तामगदे घोना लबारी लोप्‍बाला लागिरी पवित्र आत्‍माला शक्ति ह्रो लस्‍युगु भिसी ङा चुरी प्रार्थना लला। हे परमेश्‍वर, जुन जुन ग्‍लासे ह्राङला जा जामेगदे च्‍याबान मुला, थेदेन ग्‍लारी पवित्र आत्‍माला शक्ति ह्रो लउ। ह्राङला जीवित छोन्‍बो बचनसे प्रभु जीवन निर्माण, जीवन बदलब तसेमान पवित्र आत्‍माला शक्तिसे निर्माण तसेमान प्रभु ह्राङला वचनसे सुङ्बा ह्रङ्‌बान ख्रीष्‍ट येशूला देह शरीर निर्माण लबा लागि पवित्र आत्‍माला शक्ति ह्रो लउ भिसी ङा चुरी प्रार्थना लला। हे परमेश्‍वर आबा, धन्‍यवाद मुला। स्‍वर्गदेन जम्‍बुलिङ जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्‍वर आबा, जम्‍बुलिङ जम्‍मादान सेङ्बा परमेश्‍वर, ह्राङदा धन्‍यवाद फुल्‍बान चु समय लागिरी जुन जुन ग्‍लारी स्‍युबा ह्राङला जा जामेगदे मुला, ह्राङला छोन्‍बो बचन बबा ह्राङला जादा ह्राङ पवित्र आत्‍मा ह्राङला छ्‌यारी प्रभु ह्राङला पवित्र आत्‍माला ब्‍लसी जम्‍मादान ह्रो लउ भिसी ङा चुरी प्रार्थना लला। धन्‍यवाद फुल्‍बान जम्‍मान सुरुहेन्‍से अन्‍तिमधोना पवित्र आत्‍मा ह्राङसे ह्रो लउ। चु वचन पाङ्बा लागिरी, वचन घोना लबा लागिरी, आसेबा तामगदे सेना लबा लागिरी पवित्र आत्‍मा ह्राङसे ह्रो लउ। धन्‍यवाद फुल्‍ला जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। आमेन। तला अब तलाना थुजेछे तगै, परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍सिगै। य्‍हाङला गुङरी तिनीला लागिरी है छोन्‍बो वचन बसी मान्‍नी य्‍हाङला सुकमान आस्‍याङ तयारी तसी जिन्‍बा मुला, तला चुदी ङाइ य्‍हाङला आस्‍याङदा दोन्‍मान मुला। य्‍हाङला आस्‍याङदा य्‍हाङनी जम्‍मान दिक्‍सी ताली रप्‍बान स्वागत लगे। धन्यवाद मुला ल्‍हाना। तिनीला वचन ङादा पिनबा ह्राङला पास्‍टर आपसे। र तिनीला प्रभुला व्‍हाइ गोसिनम प्रभुदा ल्‍हाना प्रभुदा महिमा ताजी, महिमा तागै। र तिले भिसमी सुसमाचारला 4 ला तेरी 24 अनुसार चाहिँ आत्मा र सत्यतारी परमेश्‍वरदा महिमा आराधना लबा भिसी पाङ्‌मुला य्‍हाङदा है। य्‍हाङला ग्‍यामसे, य्‍हाङला सेम ग्‍यामसे य्‍हाङसे प्रभुदा ज्‍याल्‍बा, प्रभुदा महिमा लबा हो। र जम्‍मादान, य्‍हाङला पास्‍टर आबा आमा, जम्‍मान परिवार, य्‍हाङला मण्‍डली होकनन धोकनन जहाँ जहाँ जे स्‍युबाला मुला है, नेपाल, इन्डिया, भुटान, अमेरिका, क्यानाडा, अन्जे खाङ खाङ जे स्‍युबाला मुला। य्‍हाङले तिनी वचन थाइबा लागि तिले भिसम यो वचन जे मुला, जसको कान छ उसले सुनोस् भिमुला है। सुला नाबे मुला थेसे थेःगा भिमुला। तेला प्रभुदा महिमा तागै। र य्‍हाङ दुगु जम्‍मान स्‍युबान मुदा लङा। जम्‍मानन येशूला छाननी जम्‍मानन जयमसीह मुला। जम्‍मानन जयमसीह। र ङाइ तिनी ह्राङ दुगुला गुङरी ङाइ लुकाला है 15 ला चुरी ङाइ 11 इन्ची ङाइ चुरी 32 धोना ङाइ बामुला ह्राङ दुगुला गुङरी, र ङाइ काले आसे तला, ङाइ घोना लखम तला, ह्राङ दुगुसे नै यारी बाइबल छ्‌योइ किन्‍सिनम ह्राङ दुगुसे नै च्‍याबान बोर्गे है। र तिले भिसमी दान्‍देला समयरी य्‍हाङसे जम्‍मान छ्‌योइ छ्याल्‍दो ख्‍यात तोबा, ख्‍यात तोबा य्‍हाङला जो बाइबल छ्‌योइरी तिग मुला भिबा चु एक सौ सैसठी पुस्तक बाइबल न्‍हङरी प्रभुला वचन मुला। त्यो वचन य्‍हाङसे दिन दिन य्‍हाङसे च्‍यातोबा, य्‍हाङसे अध्ययन लातोबा, य्‍हाङसे घोतोबा, सेतोबा, प्रभुला राज्य म्‍हाइतोबा है। तिले भिसम मत्ती 6 ला 33 री भिमुला प्रभुला राज्य म्‍हाइबा लागि चाहिँ, होइन? उहाँको राज्य र उहाँको धार्मिकता खोजी गर भिमुला। र अनि तिले भिसमी मत्ती 6 ला 6 री भिमुला, तिमी भित्र कोठामा बसेर ढोका थुनेर गुप्त हुनुहुने पिता परमेश्‍वरसँग तिमीले प्रार्थना गर भिसी पाङ्मुला है। य्‍हाङसे म्‍हिसे थेःना लसी, लबा ह्रङ् लसी आहिन बका। र, तर चुरी ङा सरसर ङा भोर्बा, चुरी तिनीहरूमा हराएको छोराको दृष्टान्त भिसी पाङ्मुला है। म्‍हाबाला जा है, म्‍हाबाला जा। तिले भिसम चाहिँ आपाला चाहिँ भाइङी जा मुबा। अनि भाइङी जारी चाहिँ यो जो चाहिँ अब खेती किसान लाबा ग्‍यात लाबा ताजी, होइन? स्‍योन चाहिँ जा ङा ग्‍यात लाबार आसेबा ङा हम्बा भिसीनम चाहिँ ते जादा चाहिँ आप्‍से कदे ल्‍हाना कदे लोप्‍जी कदे पाङ्जी तेरा लानी आथेनी, होइन? आथेनी। दान्‍से चुदाइ दान्‍दे तिग लादबा चुदा खर लादबा भिसीनम आप्‍से कदे पाङ्जी। थे नोकर चाकरदुगु ग्यात लाबा है। थेदुगुदा दोषीनम थेनदुगुदेन प्रे तासिनम थेनदुगुदा लोप्से इराङ लौ होराङ लौ भिसिनम पाङ्जी आप्से है। तर पनि थे जासे आथेनी। तर आथेमा धुइरी तिग ताजी भिमाखेरी थे जादा चाहिँ खानाग्याम गिक जामे जाके खासिनम थे जामे चाहिँ चु फलाङ लारी निसम आइला ग्यात दो ताला, थेरी अझ नोर ग्यान छु ताला भिसिनम है। थे जामे गिकसे चाहिँ बुरिङसे पाङ्जी भिमाखेरी ओतिखेरी य्हाङसे था मुला, य्हाङसे फिलिमरी नि य्हाङ मुला है। तर तिग ताजी भिमाखेरी थे जासे चाहिँ, होइन, जासे चाहिँ आपला सम्पत्ति, गङसल सम्पत्ति रिप्बा ताजी। अनि थे सम्पत्ति रिसिन बोर्बा ताजी। तर मा निसिन थेसे जम्मा जा देश विदेश निसिन थेसे चाबा थुङ्बारी ख्याङ्ना लाबा मुला भिबा मुला है। अन्तिमरी ड्वा चाबा, ड्वा छाबा, थे चाहिँ गोठाला ताजी मुला। थे चाहिँ तिगै चाबा आम्याङ्नी। थेसे चाहिँ ड्वाला चार चासिनम फो प्लिङ्बा भिबा मुला है। तर थेसे चा आम्याङ्नी भिसी पाङ्मुला है। तर ओस्पल डाला ड्वाला चारा चाबा धोना ताबा म्हिला जादुगु खप्पा तामुला अन्तिम है। म्हिदुगु आप्से ह्राङला आबामसे आपाङ्बा आथेबा आघोबा आसेबा है। अन्तिमरी दुःख याङ्गरी म्हि याइ तोङला भिसी पाङ्मुला। अनि चुरी आप्से भिमुला, होइन? थे जा रिसना याइ सिखाजी चु सोजी भिसी पाङ्मुला है। ङा ह्राङदोला ङा मुरी पाङ बङ्सी बोला। उहाँले भन्नुभयो, कुनै मानिसका दुई छोरा थिए, भाइ जा मुबा भिसी पाङ्मुला। दुई छोरा थिए। कान्छो चाहिँले बाबुलाई भन्यो, पिताज्यू, मेरो भागमा पर्ने धन सम्पत्तिको हिस्सा मलाई दिनुहोस्। तब तिनले आफ्नो सम्पत्ति तिनीहरूलाई बाँडिदिए भिसी पाङ्मुला है। भाइ जादा थे अंश बन्डा बोलास पिन्जी भिमुला। अनि च्याङ्बासे चाहिँ बोसिनी भिमुला है। थमलामखेरी चुरी तेरी भिमुला, धेरै दिन बित्दा नबित्दै सबै धन सम्पत्ति बटुलेर कान्छो छोरो टाढो देशमा गयो र त्यहाँ भोग विलासमा आफ्नो सम्पत्ति उडायो है। थे जा च्याङ्बासे नोर ग्यान चाहिँ बोर्जी, आपला हान्छे गङसल नोर बोर्जी, थेला बन्डा अंश बन्डा। तर थेसे चाहिँ विदेश निसिनम थेसे चाहिँ नोर ग्यान चाहिँ दुगु जम्मान फ्याङ्ना लाइसिनम, फ्याङ्ना लाजी भिमुला है, जम्मान तास जुवा क्लाङ्सिनम थुङ्सिनम चासी, होइन? थेसे नोर ग्यान चाहिँ जम्मान ग्याल्जी। अन्तिमरी तिग ताजी मैदानले चुरी है। भिमुला त्यसले सबै रुपियाँ पैसा खर्च गरिसकेको थियो। त्यसै बेला त्यस देशमा ठुलो अनिकाल पर्‍यो र त्यसलाई अभाव हुन थाल्यो है। जब नोर ग्यान छु त कादे मुबा आप्से बिनमला मुबा, आप्से पाङ्बा तेलानी कुल्बा आथेनी आप्से। तर तिले जा भिसाम थे नोर ग्यान छ बोर्जी नि दाम चाहिँ जा च्याङ्बासे। थेसे चाहिँ जम्मा जा फ्याङ्ना लाजी है। तास जुवा क्लाङ्सी विभिन्न कुरा सोल्सिनम चाहिँ थेसे नोर ग्यान छ दुगु जम्मान थेसे ग्याल्जी। थेदा दुःख ताजी है। अनिकाल ताजी, थेरी अनिकाल ताजी लामाखेरी अनि 15 पदरी भिमुला, त्यो गएर त्यस देशको एकजना नागरिककहाँ त्यसले काम माग्यो। उसले त्यसलाई आफ्नो खेतमा सुँगुरहरू चराउन पठायो। थेसे ग्यात रिची, अन्तिमरी दुःख याङ्जी। दुःख याङ्बा धुइरीखेरी चाहिँ ना खाल लासे तिग लासे भिमाखेरी माइबान निमाखेरी थेसे ग्यात याङ्जी। तर ग्यात चाहिँ खात भिमा चाहिँ ड्वा छाबा ग्यात याङ्जी है। ड्वा छाबा ग्यात, थेसे तिलै ग्यात आयाङ्नी। तर अन्तिमरी ड्वा छाबा ग्यात याङ्जी। दारेम थेदा चाहिँ चाबा थुङ्बा तिगै आपिन्नी है। थे मालिकसे साउजीसे चाहिँ थेदा चाबा थुङ्बा, थेदा था मुला। साउजीदा था मुला चु स्पा जा आबामसे कुल्बा तेर आलाबा, पाङ्बा आथेबा इराङ्बा जा मुबा भिबा जम्मान था मुबा थे साउजीदा। जा थे साउजीसे मालिकसे चाहिँ थे जादा चाहिँ थेदा ड्वा छाबा ग्यात पिन्जी। तर ग्यात पिन्सेनम, ग्यात पिन्से भने थे जासे चाहिँ च्याङ्बासे चाहिँ तिल्ला लामाखेरी ड्वादा चारदुगु पिन्बा ओर्लाबा थे ड्वा खोर सफा लाबा, होइन? ड्वा खोर सफा लाबा ज्याबा लाबा। दारमाखेरी ड्वाला चारदुगु थेरी पिन्बा लामा धुइरीखेरी चाहिँ तिग ताजी भिमाखेरी चाहिँ ड्वाला चाररी चाहिँ स्याप्ची थेसे है। नागाला फिला गिक स्याप्ची। अनि थे म्हिसे चासी ग्याल्बाला नागाला फिला है। म्राङ्जी। थे तामाखेरी थेसे दुसी चाबा तामुला। दुसी चामाखेरी दारेम चाना आचानान थेसे रुइबा तामुला है। रुइबा तामुला। अनि ओतिखेर अन्तिम बेहोस ताबा तामुला, थे चाहिँ बेहोस तामुला है। त्यो गएर त्यस देशको एकजना नागरिककहाँ त्यसले काम माग्यो। उसले त्यसलाई आफ्नो खेतमा सुँगुरहरू चराउन पठाए मुला, ड्वा छाबारी पिची। तर चुरी 16 पदरी भिबा तामुला, पाङ्बा मुला चुरी, सुँगुरले खाने चारोले त्यसले आफ्नो पेट भर्न चाहन्थ्यो। चाहन्थ्यो। अनि कसैले त्यसलाई केही दिँदैन थियो है। त्यो त तिगै पिन्‍बा आपिन्‍बा थियो। त्यसै ढ्वाला चारा चासिनम फो प्‍लिङ्बा लाम्बा, थारा फो मी तिले प्‍लिङ्बा, थेसे सामान जा थेसे रुइबा तजी। थे आज्‍यबा थे ग्‍याल्‍बाला कुरो से थेदा आज्‍यबा तजी। है, आज्‍यबा तजी। र थेदा खाल्‍सेनै वास्‍ता लनी थेदा। तर 17 पदरी मुला, जब त्यसको चेत खुल्‍यो, त्यसले भन्‍यो, "मेरा बुबाका धेरै ज्‍यालादारी चाकरहरू भरपेट खाएर उभार्ने गर्छन्, तर म चाहिँ भोकले मरिरहेछु।" Most of them, they were staying in Jerusalem. Hallelujah. So that's fine. आमेन, मुला, मुला। Yes, Manish. लासो। थेबान मुला, थेबान मुला, सुन्छु। लासो, लासो, लासो। चुरी तिगला भिजी दम 17 पदरी चाहिँ, जब त्यसको चेत खुल्यो, त्यसले भन्यो, "मेरा बुबाका धेरै ज्‍यालादारी चाकरहरू भरपेट खाएर उभार्ने गर्छन्, तर म चाहिँ भोकले मरिरहेछु।" है, च्‍याबा त ह्राङला आबामला धिमरी चाहिँ त्यो नौकर चाकरसे चाहिँ कति ज्‍यबा ज्‍यबा चाम्‍बा थियो, होइन? कति ज्‍यबा चाम्‍बा। तर ङा चाहिँ सुरुङले ङा चाहिँ ढ्वाला खोररी ग्‍यात याङ्सी ङा ग्‍यात लबा तजी। तर ङा त इह्रङ्बा ङा ढ्वाला चारा चादोबा तिल्‍दा ङा इह्रङ्बा भिसी थेसे ढन्‍जी। थेसे सेमरी खेन्‍जी, ङाला आबाला धिमरी खात्‍पा ज्‍यबा ज्‍यबा चापुङ थियो। ङाला नौकर चाकरसे नै खात्‍पा ज्‍यबा ज्‍यबा चाम्‍बा। ङा चाहिँ इह्रङ्बा तिले चाहिँ ङा चा इह्रङ्बा दुःख याङ्बा। तिले ङाइ आबासे पाङ्बा ङाइ टेर आलनी। तिले ङाइ आथेनी त, है? भिबा थे जादा सेमरी ताजी। लमखेरी ङा चाहिँ चुरी सिसी मुला, भिसी मुला है। र म उठेर आफ्ना बुबाकहाँ जानेछु र उसलाई भन्नेछु, "बुबा, मैले स्वर्गको विरोधमा र तपाईँको दृष्टिमा पाप गरेको छु।" है, य्‍हाङसे कतैलान ह्रङ्बा य्‍हाङसे पाप लबा तामला आबाला लागि, आबासे पाङ्बा टेर आलबा, आथेबा, आगोबा, आसेबा य्‍हाङसे चिल्‍चा य्‍हाङ धोका याङ्मला, य्‍हाङसे दुःख याङ्मला, अन्तिमरी य्‍हाङ पश्चाताप लबा धोका तामला य्‍हाङ है। त म उठेर आफ्ना बुबाकहाँ जानेछु र उहाँलाई भन्नेछु, "बुबा, मैले स्वर्गको विरुद्धमा र तपाईँको दृष्टिमा पाप गरेको छु।" है, य्‍हाङसे पाप गदेलान य्‍हाङसे पाप लमुला, य्‍हाङसे चाहिँ पश्चाताप लतोःजी, य्‍हाङ चाहिँ आबा चाहिँ याइतोःजी य्‍हाङदा, य्‍हाङदा आबासे कति दुःखरी, सुखरी, विभिन्न कष्टरी, समस्यारी नै य्‍हाङदा आबासे कति माया लबा मुबा थियो है, कति माया लबा। तर थे जासे आथेनी, थे जासे आगोनी, थे जा चाहिँ तिले त दुःख याङ्जी थे जासे है। आबाला निबा बिसी पाङ्जी चुरी। आबाला लागि ङाइ कादे पाप लाजी। ङाइ आज्‍यबा आज्‍यबा ङाइ बिस्पा आज्‍यबा ङाइ पाप लाजी बिसिनम थे जासे पाङ्जी है। 19 पदरी, अब उपरान्त म तपाईँको छोरो भनिने योग्यको छैन। मलाई तपाईँका ज्‍यालादारी चाकरहरूमध्ये एउटा सरह तुल्याउनुहोस्। बिसिनम है चुरी पाङ्जी है जासे 19 पदरी। अब उपरान्त म तपाईँको छोरो भनिने योग्यको छैन। मलाई तपाईँका ज्‍यालादारी चाकरहरूमध्ये एउटा सरह तुल्याउनुहोस्। ङादा जा ह्रङ्बा स्‍होगो आबा, ङा चाहिँ न्‍होङ्जी, ङा आबासे पाङ्बा आथेनी, आबासे पाङ्बाला ङा आथेनी, ङा टेर आलनी। ङा आबासे पाङ्बा गाते ह्रङ्बा ङादा कुल्‍मुबा आबासे ह्रङ् लउ, ह्रङ् लउ जा बिसी ङादा पाङ्मुबा थियो। तर तिले जासे आथेनी, है, ङाइ आथेनी। ङाइ आबाला ताम थेतोःबा, ङाइ तिले ङाइ आथेनी त भिमा थेसे धोका याङ्जी। तर धोका याङ्माखेरी तिले चा य्‍हाङसे तिलाधोना य्‍हाङ म्‍हाबला मुबा, य्‍हाङ चाहिँ है प्रभुला, प्रभु आबासे य्‍हाङदा कति ल्‍हाने य्‍हाङदा सृष्‍टि लबाला सा जम्‍बुलिङरी य्‍हाङदा मुमाखेरी य्‍हाङदा दाङबो दाङबोरी य्‍हाङला ओन्‍मा दाङबोरी चाहिँ सृष्‍टि चाहिँ मिलुकिन है, दाना सेङ्सिनम। तर संसारला है, संसारला मामु ढेर दामको विभिन्न साङ्गेदा ढेन्‍जी, प्रभुला साङ्गेला संसारला मामुदा ढेन्‍जी, संसारला लासुलुसा तेन्‍जी, जम्‍मान चाहिँ म्‍हि अन्‍तिम अन्‍तिम ताबान निजी है, अन्‍तिम ताजी। जम्‍मान चाहिँ य्‍हाङ याइदोबा ताजी, य्‍हाङ चाहिँ है प्रभुला राज्‍यरी याइदोबा भिबा य्‍हाङसे, भनिने योग्यको, मलाई तपाईंका ज्यालादारी चाकरहरूमध्ये एउटा सरह तुल्याउनुहोस् भिसीनम चाहिँ है भिसी पाङ्जी। तब त्यो उठेर आफ्ना बुबाकहाँ गयो। तर त्यो धेरै टाढा छँदा त्यसका बुबाले र दौडेर त्यसलाई, हालेलुया। कति ह्राङ्बा माया लबा चिम च्‍यागो त, ह्राङला जा यासी खाजी जान्छे भिसीम चाहिँ ह्राङला जादा चाहिँ हाप खाइजी। ङाला जा खाजिम जान्छे, ङाला जा सिबला मुबा, ङाला जा म्‍हाबला मुबा, ङाला जा यासी खाजिम भिसी ह्राङला आबासे है हाप खाइजी। ह्राङला जादा कदे माया लाजी है, कदे माया लाजी। ङाला चु जा न्‍होङ्बला मुबा, चु जा ङाला जा म्‍हाबला मुबा, खान दोजी, खान तिग ताजी भिसी कदे ह्राङबा आबासे म्‍हाइजी। तर च्‍यागो य्‍हाङला कोलादुगु, य्‍हाङला जा जामेदुगु अलिक केर निजी, खाले तिग ताजी भिसम य्‍हाङ आबादुगु कदे उजु तामला, य्‍हाङ कदे ह्राङला कोलादुगु म्‍हाइबाला, होराङ लासीनम य्‍हाङला प्रभु आबासेने य्‍हाङदा म्‍हाइबान मुबा चिमु है, म्‍हाइबान चिमु। र य्‍हाङसेनम, य्‍हाङसे प्रभुला म्‍हाइबाला ताबा मुला है, प्रभुला म्‍हाइबाला ताबा मुला। तब त्यो उठेर आफ्ना बुबाकहाँ गयो। तर त्यो धेरै टाढा छँदा त्यसका बाबुले त्यसलाई देखे र तिनी दयाले भरिए र दौडेर गई त्यसलाई अँगालो हालेर त्यसलाई चुम्बन गरे। च्‍यागो कदे ह्राङ माया त माया लबा मुला प्रभुसे है। य्‍हाङला आबा आमा मुला, य्‍हाङला शरीरला आबा आमा मुला। तर य्‍हाङला शरीरला आबा आमा तिरेकुनु य्‍हाङदा केसीनम य्‍हाङदा हुर्कदासी बढ्दा लासीनम य्‍हाङला आबा आमा तिरेकुनु सिमुला, प्रभुला राज्‍यरी निमुला। तर य्‍हाङ जा य्‍हाङ याकार ताजी भिसी य्‍हाङ कदे ह्राङबा य्‍हाङ सेमरी खेन्‍बा ढान्‍बा य्‍हाङ। तर प्रभुसेमी एनदा ङा खाइमैन एनदा ङा टुहुरा आख्‍ला भिसीनम य्‍हाङदा पाङ्मुला। हालेलुया। है य्‍हाङदा खाइमैनै एनदा टुहुरा आख्‍ला भिसीनम य्‍हाङदा बचननी पाङ्मुला, यूहन्‍नाला सुसमाचाररी बचननी पाङ्मुला य्‍हाङदा है। र छोराले, 21 पद, छोराले तिनलाई भन्यो, बुबा, मैले स्वर्गको विरुद्धमा र तपाईँको दृष्टिमा पाप गरेको छु। म फेरि तपाईँको छोरा भनिने योग्यको छैन। भिसीनम थे जा च्‍याङ्बासे पाङ्मुला, ङा ह्राङला जा ह्राङबा तासी ङा तिगै ला आखम्‍बा भिबान मुला है। छोराले तिनलाई भन्यो, बुबा, मैले स्वर्गको विरोधमा र तपाईँको दृष्टिमा पाप गरेको छु। म फेरि तपाईँको छोरा भनिने योग्यको छैन। भिसीनम चाहिँ थे जा च्‍याङ्बासे पाङ्मुला। कदे ह्राङला लागि ङाइ कदे पाप लाजी, कदे तिग लाजी, तर ह्राङला राज्‍यरी ङा याइबारी खम्‍दाला भिसीनम कदे पाङ्मुला थे जा च्‍याङ्बासे। चा य्‍हाङ नै जा च्‍याङ्बा हो, य्‍हाङ नै प्रभुला राज्‍यरी य्‍हाङ नै, य्‍हाङदा प्रभुसे किन्‍बा मुला य्‍हाङदा है। य्‍हाङ प्रभुला जा जामे हो, य्‍हाङ अब्राहामला, सुसमाचारला 8ला थेरी 11री य्‍हाङसे याङ्मुला है। तर बाबु चाहिँले आफ्ना कमाराहरूलाई भने, झट्टै सबैभन्दा असल वस्त्र ल्याएर त्यसलाई पहिर्याइदेऊ। यसको हातमा औँठी र खुट्टामा जुत्ता लगाइदेऊ। च्‍यागो त कदे ह्राङबा आबासे माया लबा चिम भिबा है। कदे ह्राङबा ह्राङला आबासे ङाला जा खाजिम भिसीनम चाहिँ ह्राङला जादा ज्‍याबा क्‍वान ग्‍लुसी बासी पिन्‍जीनम क्‍वान्‍सी पिन्‍जी। जम्‍मान चाहिँ जुत्ता, स्याप नै क्‍वान्‍सी पिन्‍जी, म्‍हरला स्याप क्‍वान्‍सी पिन्‍जी, तनी जुत्ता नै क्‍वान्‍सी पिन्‍जी। ह्राङला जादा है कति माया लबा, कति ह्राङबा माया लबा चिम च्‍यागो त ह्राङला आबासे भिबा य्‍हाङदा था तामुला। थे चा तिमी य्‍हाङला जब य्‍हाङला सेमला, जब प्रभुसे य्‍हाङला सेमला मी ठोङ्‌मा जे य्‍हाङसे था याङ्मुला है। जे जे सेम दुगु नाना बुलु दुगु खते ह्राङ मुला थाइ सिमन मुला। य्‍हाङला जबसम्म य्‍हाङला सेमला मी आठोङ्दे दोना य्‍हाङसे साँचो परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे छोन्‍बा प्रभुदा य्‍हाङसे खाइमै आम्राङ्मुला है। य्‍हाङला शरीरला मीसे म्राङ्ला। तर य्‍हाङला आत्‍मासे य्‍हाङसे आम्राङ्ला, तर य्‍हाङला सेमला मी ठोङ्माहेन्से य्‍हाङसे प्रभुदा ङोसी खम्‍मुला र य्‍हाङसे झ्याल दोबा प्रभुदा महिमा लादोबा है। र लगाइदेऊ। तर बाबु चाहिँले आफ्ना कमाराहरूलाई भने, झट्टै सबैभन्दा असल वस्त्र ल्याएर यसलाई पहिर्याइदेऊ। यसको हातमा औँठी र खुट्टामा जुत्ता लगाइदेऊ भिसी पाङ्मुला चुरी है। 23 पद, र पोस्दै राखेको पशु मार र हामी खाएर आनन्द मनाऔँ भिबा मुला है। किनकि यो मेरो छोरा मरेको थियो, फेरि जीवित भएको छ, हराएको थियो र पाएको छु। तब तिनीहरू आनन्द मनाउन लागे। ङाला झा म्हाबाला मुबा, ङाला झा येसी खजी। दान्‍दे भिसी खजी चा प्रभु खुसी तजी है, खजी चा प्रभु खुसी तजी त, य्‍हाङला प्रभु आबा खुसी तजी। र त्यस बेला तिनको जेठो छोरो खेतमा थियो र त्यो घरको नजिक आइपुग्दा त्यसले नाचगानको आवाज सुन्यो है। ह्राङला झा थेबा मुबा, थे झा थेबा चाहिँ बुरी ग्यात लबा निबा मुबा चिम होइन। थे झासे खबा लामगेरी स्याबा लबा थे नाचगानला चाहिँ आवाज था याङ्जी। झा थेबासे तिला धाउ इह्रङ्बा दिमरी स्याबा मुला त, पुरा गाजा बाजा पुरा ङ्याबान मुला त, इह्रङ्बा थेबान मुला है। तर आबासे थेला झा थे म्हाबा झा येसी खबा म्राङ्जी, म्राङ्सिनम आबासे चाहिँ दिमरी चाहिँ मजा उजो म्हेन्दो ख्याप्सी उजो लासिनम चाहिँ जम्मान चाहिँ नाचगान लासिन थेरी स्याबान मुला भिबा चाहिँ, थेरी लाबान मुला भिबा थे चाहिँ झा थेबासे था याङ्जी है। था याङ्जी। त्यसले चाकरमध्ये एउटालाई आफूकहाँ बोलाएर यो के भइरहेछ भनेर सोध्यो। उसले त्यसलाई भन्यो, तपाईँका भाइ आइपुगे र तपाईँका पिताले पालिराखेको मोटो पशु मार्नुभएर, किनकि उहाँले तिनलाई सकुशल स्वस्थ फर्किआएका भेटाउनुभयो। ह्राङला झा चाहिँ म्हाबाला मुबा, थेला च्योन म्हाबाला मुबा थियो। तर थे चाहिँ येसी खजी, थे चाहिँ एकदम स्वस्थ येसी खबाला है। त्यसै प्रभु सकुशल र स्वस्थ फर्किआएका भेटाउनुभयो भिसी मुला। थे चाहिँ एकदम ज्याबा तासी खजी झा चाहिँ भिसिनम चाहिँ आबासे भिमुला चुरी है। र थे चाहिँ, र 28, तर त्यो रिसायो भिमुला, झा थेबा चाहिँ बोमो खजी भिमुला है। तर त्यो रिसाएर घरभित्र जान मानेनन् र त्यसको बुबाले बाहिर गएर त्यसलाई मनाउन लागे। ह्राङला झादा चाहिँ इरङ्बा झा च्यागो भिसिनम है पाङ्जी, झादा उजुला लासिनम पाङ्जी ह्राङला झादा इस्पा उस्पा भिसिनम है। तर त्यसले बुबालाई भन्यो, हेर्नुहोस्, यतिका वर्ष मैले तपाईँको सेवा गरिरहेछु, अनि तपाईँको आज्ञा कहिले उल्लङ्घन गरिनँ। तैपनि मैले आफ्ना साथीहरूसँग आनन्द मनाउन तपाईँले मलाई एउटा पाठो पनि कहिले दिनुभएन। हालेलुया। तिनी भिसमी ह्राङला झा थेबासे चाहिँ कतै ह्राङमा चाहिँ है, ह्राङला रोराम थेम्रे अब कति उजु लामा खेरी नैस पचाबै ह्रङ्लाबा भिसिनम खाइमै आपिन्नी रो है। तर बिन बस्ताले भिमुला मत्ती 7 ला 7 री, माग त दिनेछ, खोज भेट्नेछ, ढकढक्याऊ तिमीहरूको निम्ति ढोका उघारिनेछ। जब चाहिँ तिले भिसमी थे झासे आरित्नी, तिगै आरित्नी होइन। झाथेन मुबा आबाथेन मुला धन सम्पत्ति जम्मान मुबा। तर थे झासे तिरे कुनु ङादा आबा ङादा इरङनी पिनो भिसी आपाङ्नी। आपिन्मा हेरी चाहिँ था तजी कि ओदेखेर झासे भिजी अन्तिमरी चाहिँ, मलाई केही पनि दिनुभएन। मैले तपाईँको आज्ञा उल्लङ्घन गरिनँ। मैले तपाईँको सबै मैले आज्ञा पालन गरेँ। मैले सबै कुरा गरेँ। तर आज किन त आज मलाई तपाईँले दिनुभएन भिसिनम चाहिँ ओदेखेर पाङ्जी। तर तिनी भिसम नि तपाईँले मागेको भएदेखि म दिन्थेँ। तर तैँले मागिनस्। तर तिनी भिसम चुरी पाङ्मुला, तर त्यसले बाबुलाई भन्यो, हेर्नुहोस्, यतिका वर्ष मैले तपाईँको सेवा गरिरहेछु, अनि तपाईँको आज्ञा कहिले उल्लङ्घन गरिनँ। तैपनि मैले आफ्ना साथीहरूसँग आनन्द मनाउन तपाईँले मलाई एउटा पाठो पनि कहिले दिनुभएन भनेर है, फेरि गाते उजो लाजी झा थेबासे। तर चुरी पाङ्मुला 30 पदमा, तर तपाईँको सम्पत्ति वेश्याहरूसँग उडाउने यो तपाईँको छोरा आउँदा चाहिँ तपाईँले पालिराखेको मोटो पशु त्यसको निम्ति मार्नुभयो भिसिनम चुरी पाङ्मुला है 30 पदरी है। ह्राङला झा चाहिँ नोर ग्यास जुग फ्याङ्न लाबा जम्मान उजु लाबा है। थे फ्याङ्न लाबा झादा तिनी येसी खबा तिले इरङले पिन्जी त भिसिनम चाहिँ थे झा थेबा चाहिँ बोमो खजी, ज्योज्यो थेबा चाहिँ बोमो खजी भिमुला है। चुरी मार्नुभयो भिमुला। तर तपाईँको सम्पत्ति वेश्याहरूसँग उडाउने यो तपाईँको छोरो आउँदा चाहिँ तपाईँले पालिराखेको एउटा मोटो पशु त्यसको निम्ति मार्नुभयो भिमुला। तब 31री मुला, तब तिनले त्यसलाई भने, छोरा, तँ त मसँग सधैँभरि छँदैछस्, अनि मेरो सबै सम्पत्ति तेरै हो। हालेलुया है। अब तिनी समय अब जति मुबा थेला नोर ग्यास पिन्मादा ह्राङला आपासे जादा, हैन? थे जा च्याङमासेमी पिन्मुला नोर ग्यास फ्याङ लाजी जिन्जी। तर पनि थेला आपा त सोझी थे यासी खाजी, थेदा कति ह्राङबा आपासे माया लाजी, हैन? तर जो थेबासे चाहिँ, जा थेबासे चाहिँ माले इथेबा नोर ग्यास जम्मन बोला पिन्मुला हो। तर पनि ए मुन मुला, ङाला पास मुला। तर इचु जम्मन धन सम्पत्ति दुगु एलान भिसिनम आपासे है पाङ्जी ह्राङला जा थेबादा है। तब तिनले त्यसलाई भने, छोरा, तँ त मसँग सधैँभरि छँदैछस्, अनि मेरो सबै सम्पत्ति तेरै हो भिसिनम पाङ्मुला। आपाला सम्पत्ति दुगु जम्मन एलान। थे आपासे बोस निभाइन बगा भिमुला है, आपासे चाहिँ। तर 32 भिमुला, तर हामीले आनन्द मनाउनु र खुसी हुनु उचित थियो, किनकि यो तेरो भाइ मरेको थियो, फेरि जीवित भएको छ, हराएको थियो र पाएको छु। आमेन है। तिला ह्राङबा चाहिँ य्हाङ म्हाबाला मुबा य्हाङ चाहिँ, होइन? तिला य्हाङ म्हाबाला मुबा प्रभुला राज्यग्यामसे, प्रभुला वचनग्यामसे य्हाङ, होइन? य्हाङ प्रभुला आपाला, ह्राङला आत्मिकी प्रभुला आपाला कोनसे य्हाङ म्हाबाला मुबा, य्हाङसे प्रभुला मैबाला तब प्रभुला शिष्यला मुबा थियो। तर य्हाङसे आलानी थे ग्यात, य्हाङसे संसारला विभिन्न कुरादा ढेन्जी, य्हाङसे मान लाजी। तब य्हाङ म्हाबाला मुबा, तर प्रभु य्हाङदा बाजी है, प्रभुला राज्यरी बाजी। थे लामखेरी य्हाङ प्रभुला राज्यरी मुला, य्हाङ लोङ आतोःबा मुला, य्हाङसे तिगै खेन आथोनी, य्हाङसे तिगै जोडान आथोनी, तर प्रभुला राज्य है म्हाइगो भिबा मुला। तर प्रभुला राज्य म्हाइबादा य्हाङ प्रभुला राज्यरी मुला य्हाङ है। हालेलुया। य्हाङ प्रभुला राज्यरी मुला। चु उडन पुत्र जा है, चु म्हाबाला जा, म्हाबाला मुबा, तर यासी खाजी, आपाला पासरी खाजी, आपाला कुटी खाजी जा, थे जा तिल ताउनी, तर हामीले आनन्द मनाउनु र खुसी हुनु उचित थियो, किनकि यो तेरो भाइ मरेको थियो, फेरि जीवित भएको छ, हराएको थियो र पाएको छ। हालेलुया। आज परमेश्वरले आज हामीलाई पाएको छ है। आज हामी चाहिँ, आज य्हाङ चाहिँ प्रभुला वचन थाइसिनम प्रभुला है, य्हाङसे प्रभुला मैबाला सिनम चाहिँ फेरि अब यतिगन जिम दुःख इस्पान सिम भिसी य्हाङ संसाररी याइ भएन। प्रभुदा म्लेसी य्हाङ, आबा आमादा म्लेसी य्हाङ संसार याइ भएन। संसार बिबिस लोङ्बा संसार मुला, संसार लोङ्बा संसार मुला है। डरलाग्दो छ, भयानक डरलाग्दो संसार छ। अनि संसारबाट आज हामी बाँच्नको निम्ति चाहिँ परमेश्वरले हामीलाई चुन्नुभएको छ, हामीलाई छान्नुभएको छ। उहाँको असल छोराछोरी परमेश्वरले हामीलाई बनाउनुभएको छ। हालेलुया है। य्हाङदा तिली समय तिला दोना य्हाङ म्हाबाला मुबा य्हाङ, प्रभुथेन य्हाङसे प्रभुला मिन जेन पाङ्मुबा थियो, तर प्रभुला ग्यात लाबा आरेमुबा थियो य्हाङसे है। संसारला देवी देवता विभिन्न माङमु ढेन्सिनम य्हाङ म्हाबाला मुबा थियो। य्हाङ चाहिँ दुखरी मुबा, कष्टरी मुबा, तर य्हाङदा प्रभुसे य्हालरी बाजी। फिलिप्सी यूहन्ना 8:12 अनुसार, किनभने तिम्रो संसारको ज्योति भिसी य्हाङदा पाङ्मुला है, संसारको ज्योति। य्हाङ चाहिँ ज्योति ह्रङ्बा य्हाल तसी य्हाङ चाहिँ भ्रतोःजी है, य्हाङदा म्हिसे य्हाङदा ङोसेतोःजी। चु चाहिँ य्हाल इस्पा ज्यबा मुला, चु इह्रङ्ले भ्रबा मुला, चु थुङ्बा सोल्बा छेत्बा आला मुला, चु इस्पा ज्यबा मुला भिबा थेन्से य्हाङदा म्राङ्तोःजी है। य्हाङसे आज्यबा थेन्सी भ्रबा आतानी य्हाङसे, र य्हाङ चाहिँ निरन्तर प्रभुला राज्य लागि य्हाङसे म्हाइबा लागि य्हाङ चाहिँ निरन्तर प्रभुले तातोःजी। र य्हाङला ह्राङला ज्योज्यो आले नाना बुरिङ दुगु खदे मुला, संसार य्हुल नाङ नाङ मुला, ह्राङला ज्योज्यो आले नाना बुरिङ दुगु मुला। य्हाङसे थाइना लादबा गोना लादबा थेदुगुदा, खरले ङाइ प्रभुदा याङ्जी, ङाइ खाप्पा दुखरी याङ्जी। र ङाइ दान्दे खासिनम प्रभु याङ्मासे ङा इस्पा मुला, ज्यबा ताजी ङा दान्सी भिबा य्हाङसे गवाही दुगु पाङ्ना मुला। गवाही चाहिँ दबाई हो है, औषधि हो भिमुला नि, होइन? औषधि हो। गवाही चाहिँ दबाई हो, औषधि। अनि औषधि चाहिँ धेरै नै ग्यात मुला। र थे लामखेरी य्हाङसे चाहिँ दिन प्रतिदिन य्हाङसे हाँस्दा बढ्ता लबा, य्हाङसे ह्राङला रोरामदा खति पाङ्बा, खति तिग लबा, होइन? थेदुगुदा बाबा, तर य्हाङसे थाइना लबा ग्यात य्हाङसे खाइमै ख्लाबारी आतानी, खाइमै य्हाङसे म्लेबारी आतानी, ह्राङला रोरामदा, ह्राङला ज्योज्यो आले नाना मुला दुगुदा थाइना लद्दु। थेन्से थेगै, थेसे आथेगै, गोगै आगोगै, तर य्हाङला पाङ्बा ग्यात हो। तिले भिसमी चुरी पाङ्बा मुला है। तिले भिसमी चुरी पाङ्बा मुला ह्राङगुसे, ह्राङला तिले भिसमी गहुँको दाना है, गहुँको दाना जबसम्म माटोमा पर्दैन ऊ कुहिँदैन, उसले नयाँ जीवन दिन सक्दैन भिसी पाङ्बा मुला चुरी है। र साँच्चै म तिमीहरूलाई भन्दछु, गहुँको दाना माटोमा परेर मरेन भने त्यो एउटै रहन्छ, तर त्यो मर्‍यो भने त्यसले धेरै फल फलाउँछ भिमुला। य्‍हाङ चाहिँ, हामी चाहिँ एउटा फल फलाउने लायकको हामी चाहिँ एउटा बनिनु पर्दछ है। फल फलाउने लायकको बन्नुपर्छ। र आफ्नो प्राणको मोह गर्नेले त्यो गुमाउँछ, तर आफ्नो प्राणलाई यस संसारमा तुच्छ ठान्नेले चाहिँ अनन्त जीवनको लागि त्यसले सुरक्षा राख्छ। हालेलुया। तिले भिसमी चुरी यूहन्‍ना सुसमाचारला 12 ला चुरी 24 पदरी भिमुला, 24 रे। अनि हामी चाहिँ विगतको कुराहरू चाहिँ हाम्रो जीवनमा भएको कुराहरू हाम्रो मर्नुपर्छ। अनि हामी चाहिँ नयाँ जीवन सुरुवात हुनुपर्छ र ख्रीष्टमा हामी एउटा नयाँ जीवन जिएर हामी हिँड्नुपर्छ। य्‍हाङ नयाँ जीवन य्‍हाङ छिनम य्‍हाङ चाहिँ ब्रादोजी य्‍हाङदा, म्राङदोजी य्‍हाङदा, है, मिदुगुसे चुम इस्‍पा जिम ज्‍याबा जिम बिबा, थेन्‍से था याङगै, गोगै, सेगै, थेन्‍से गोसे प्रभुदा ङोसेगै भिसी य्‍हाङ चाहिँ दिन दिन य्‍हाङ चाहिँ, थेनला लागि य्‍हाङ चाहिँ प्रार्थना लबा मुला। बिबा तिनीला चु बचन चाहिँ पाङ्मुला र ह्राङदुगुला गुङरी ङाइ गाते ह्राङदुगु ङाइ सिना गुना लबारी आखम तला र पनि ह्राङसे थाइजी गोजी है सेजी ह्राङ चाहिँ दिन दिन चु छ्‌योइ, बाइबल ह्राङबा चु छ्‌योइ, प्रभुला नाम थार य्‍हाङ चाहिँ दिन दिन य्‍हाङ चाहिँ म्‍लेबा तानी य्‍हाङ चाहिँ दिन दिन ख्‍या तोजी पढ ला तोजी र दिन दिन य्‍हाङ ङाछा बढ ताजी ला तोजी बिबा चुरी पाङ्मुला। र ङा तिनीला चु बचन ङा इतिन चुरी दान थान्‍तोःजी। र ङा तुमदा प्रार्थना लतोःजी। प्रभु धन्‍यवाद मुला आबा, धन्‍यवाद मुला येशू आबा। प्रभु धन्‍यवाद, साँच्‍चिन प्रभु, तिनीला दिन समय जुन बिहिबार कुनुला जुन य्‍हाङला जुन संगति सेवकरी ह्राङले जुन य्‍हाङला प्रभु बचन पिनोमला ह्राङला प्रभुला, प्रभु आप्‍सी ह्राङला जासे साँच्‍चिन ह्राङला मदन आप्‍सी प्रभु जो ङाइ कदे ह्राङमा जो साझा सुसमाचारला साँच्‍चिन प्रभु लूकाला 15 ला प्रभु 11 ग्याम्सी 32 पद अनुसार पाङ्मुला ते वचन जा प्रभु साँच्‍चिन ते जा, जा प्रभु म्हाबाला जा यही सिकाबला मुबा बिसी पाङ्मुला साँच्‍चिन य्‍हाङले तिरगुण म्हाबाला मुबा य्‍हाङ यही सिकाबा मुला प्रभुला राज्यरी हिल्ली प्रभु प्रार्थना बा प्रभु। प्रभु बिन्ती कति ह्राङने पाङ्बारी चिन्तला आगोनी तला, तर प्रभु ह्राङसे सेला गोला प्रभु ह्राङी उतार पिन्ला बिबा ङादा आशा मुला विश्वास मुला प्रभु धन्यवाद मुला। धन्यवाद प्रभु धन्यवाद। य्‍हाङला संसार नङ्ना ठामला ज्‍योज्‍यो आले नाना बुद्धुगु दा जम्मान प्रभु जो वचन चाहिँ ग्यारला खम्गै प्रभु बिन्ती मुला आबा प्रभु धन्यवाद। जम्मान प्रार्थना बिन्ती प्रभु ह्राङला छ्यारी थम्बा येशू ख्रीष्टला छानी, आमेन। जय मसी, जय मसी। लासो, लासो। जय मसी। जय मसी। जय मसी, जय मसी। थाहै पनि मुला। सान पनि मुला। कोइको तागै ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला।